Lost the lead. It's too close. Fight harder. We lost the lead. We've taken the lead. We tied for the lead. We've taken the lead. Tango down! Tango down! Target down! Tango down! UAV online. Reloading! Hunter-killer drone on standby. Friendly hunter-killer drone deployed. Reloading. Hunter-killer drone deployed. Target down! Enemy down! UAV. Enemy contact! Reloading! Predator missile on standby. Reloading! Reloading! Target down! Changing mag! Cover me! Heads up.